Xwe 2026 gɔ́ mɛ mǐ ɖe, bɔ mǐ vlɔ́ xwe ɔ́ dó we mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖó éhɔ́nmɛ ɔ́, é nyí liasun ɔ́ sín azǎn tɔn nukɔntɔn ɔ́ gbe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, azǎngagbe ɖíe, bɔ xó ɖěvo, xó yɔ̌yɔ́ ɖěvo, sun yɔ̌yɔ́ ɖěvo tɔn fɔngbe gan xo, é jɛ mǐ sí. Mǐ ko sɔ́ hán, lobo tunwun tlɔ́ ɖɔ mɛ jí, mǐ ná vlɔ́n kan tɔn nú mi. Xó e mǐ hɛn wá lɛ́ɛ é ɔ́, ta étɔn xá bǔ ɖíe. Mi a tunwun tlɔ́ ɖɔ mɛ jí lé jǐ hwenu wɛ mǐ ɖe, bɔ sin ɔ́ ɖo kɔ́ mɛ kɔn nyi bó ɖo fí gěgé gěgé gɔ́ wɛ. Fí e sin ma nɔ kplé ɖ'ayǐ ayǐ ɔ́, sin ɖo kplékplé fínɛ́ mɔ̌ jɛ́n. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, mɛ e nɔ ɖó kɛkɛ́ kpó mɔ́to kpó lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ gěgé tíin bo nɔ wa ɖa nú yě ɖo zohún yětɔn sín ali nu. Kɛkɛ́ mɛtɔn gblé ɔ́, è nɔ ɖiɖó é blóɖótɔ́ gɔ́n, è ka jɛ dɔ̌n ɔ́, étɛ́ sín adǎndǎn ka nɔ gbo mɛ tawun jí ɔ́, yě mɛ e nɔ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wɛ mǐ kan xó byɔ́ ɖě yětɔn. Mi a tunwun ɖɔ mɛ jí lé sun ɛnɛ gúdo ɔ́, HAAC éní ɔ́, é sɔ́ xójláxwé tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ sín afɔsɔ́ɖótetɔ́ e nukún kɔmidɛɛ tɔn e jínjɔ́n ayǐ. Azɔ̌ e yě wa káká jɛ fínɛ́ din, wezun kán tɔn nɔ nyɔ́ zɛ yi Bɛnɛ́. Jǐnjɔ́n ayǐ bó lɛ́n nǔ kpɔ́n, ée ko bló ká jɛ fínɛ́ din é ɖe gbe ná, bó kpa gbe nú mɛɖé, lo é ka ɖo mɔ̌ có è ka ɖó ma gbɛ́ kan dó azɔ̌ nu ó, mǐ yi do tɔn nú xó énɛ́ ɖo mǐ sí, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, bó ná gɔ́ nú yě lɛ́ɛ se a, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ahwlǐkpɔnuwá wɛ klɔ́ afɔ ɖokpó bó jó ɖokpó dó bó sá afín dó. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, xó e ɖo mǐ sí lɛ́ɛ mǐ ná yi jí ɖó mi xláxlá. Wɛndómɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sín xó jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín ɖó kézán sɔ tɔn e wá yi bó nyí ayidósun ɔ́ sín azǎn 30gɔ́ ɔ́ gbe, azǎn gǔdogúdo tɔn sun énɛ́ tɔn nɛ́ ɔ́. È sɔ́ ɖó te gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwíí, bo nɔ lin tamɛ dó wɛndómɔ yaɖéyaɖé e wá din bɔ mǐ nɔ zán lɛ́ɛ wú, ɖó nǔ e nɔ nyɔ́ mǐ dɔn kpɔ́ lɛ́ɛ nukúnmɛ ɖíe mɔ nɔ lɛ́ɛ a tuun ǎ e. Wɛndómɔ yaɖéyaɖé énɛ́ ɔ́ wá yi ɔ́, mi ná jɛ yɛ lɛ́ɛ kpɔ́n jí bɔ lě e mi ɖo mɔ gbɔn, mi a tunwun tlɔ́ mɛ jí lé kézán énɛ́ e sɔ́ ɖó te ɔ́, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn bɔ wɛndómɔ yaɖéyaɖé énɛ́ ɔ́ e wá din bɔ mǐ ɖo zǐnzán wɛ é ka ná nyɔ́ zán ɖésú titewungbe, ɖó ɖ'ayǐ ɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe ǎ. Éhɔ́nmɛ din ɔ́, é ka wá bɔ azɔ̌xwé tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ mɛ bǐ nɔ zán din. Mɛɖé ma zán ǎ, é tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé mɛ ɔ́, é ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ǎ ɖɔhun. È nǎ dó wɛn nú mɛɖé, è nǎ zán égbé bɔ è nǎ ɖɔ xó ɖo xɔ́ntɔn xɔ́ntɔn tɛ́ntin, hɛ̌nnu mɛ, è nǎ ɖɔ xó kpódó axisi mɛtɔn kpó, è nǎ ɖɔ xó kpó azɔ̌gbɛ́ mɛtɔn kpó, é wɛ mɛ bǐ xwíí nɔ zán din. Nǔ dobanú nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ éhɔ́nmɛ tɔn lɛ́ɛ tɔn ɔ́, é ɖe xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ ɔ́, mǐ yi liva atɔn jɛ jí bó nɔ zán nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, ɖo 100 jí ɔ́, é ɖibla yi 70 mɔ̌. É xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé wɛndómɔ yaɖéyaɖé lɛ́ɛ é yí tɛnmɛ ɖaxó ɖé ɖo yiyi kpó wǐwá kpó nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ gbǎn tɛ́ntin. Dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ e mǐ kan xó byɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ, yě tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó, é wá din bɔ mɛ bǐ ɖo zǐnzán, émí ɖésú mí nɔ zán. TikTok ɔ́ wɛ a, Instagram, Facebook, LinkedIn, Twitter, wɛndómɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, é wá bɔ émí ɖésú mí nɔ zán. Mí ka yi jí jɛ́n wɛ ɔ́, ɖɔ nǔ e jló mì ɔ́, é wɛ émí nɔ bló. Dɔ̌nkpɛ énɛ́ lɛ́ɛ e mǐ kan xó byɔ́, mi ɖo yɛ yětɔn lɛ́ɛ kpɔ́n ɔ́, xó e yě ɖɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́ énɛ́. Yě tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kún ɖé ɖ'ayǐ, é ká wá din, mɛ bǐ ɖó ná zán. Ɖó wɛndómɔ è, a mɔ ɖɔ mɛ jí lé mɛ ɖěbǔ kún sɔ́ hwe kpo, mɛ bǐ wɛ ɖo zǐnzán é mɛ. È nǎ sa nǔ wɛ a, è nǎ jlá ajɔ̌ wɛ a, è nǎ dó wɛn wɛ a, è nǎ bló nǔ ɖěbǔ, è nǎ ɖɔ xó sɛ́ dó mɛ ɔ́, é wɛ mɛ bǐ xwíí zán. É nyí nǔɖé din bó nyɔ́ zán ɖésú titewungbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ mɛɖé sɔ́ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ din bó nɔ gɔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn zán ǎ. É zɔ́n káká lobɔ azɔ̌xwé ɖaxó ɖaxó kpó kpɛví kpɛví kpó ɔ́, bǐ wɛ nɔ zán, súnnu kpó nyɔ̌nu kpó, mɛxó kpó yɔkpɔ́vú kpó, mɛ bǐ din ɔ́, é wǒ mɛ alɔ alokan wɛ, bɔ wɛndómɔ yaɖéyaɖé e wá din lɛ́ɛ é ɔ́, é mɛ wɛ mɛ bǐ nɔ dó nukún bó nɔ ɖo zǐnzán wɛ ɖo ali gěgé nu. È nǎ sa nǔ wɛ, è nǎ wa ajɔ̌ wɛ a, è nǎ mɔ kwɛ́ wɛ a, è nǎ bló nǔ ɖěbǔ ɔ́, énɛ́ ɔ́ jí wɛ è nɔ gbɔn bló ɖo yiyi kpódó wǐwá kpó mɛ. É ka ɖo mɔ̌ có, mɛ ce lɛ́ɛ mi, nǔɖé nyɔ́ káká bɔ nu tɔn ɖo tóbó é a? É ɖo mɔ̌ có, é ɖó afɔkú gěgé. Afɔkú e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ, mǐ kan xó byɔ́ dɔ̌nkpɛ e nɔ zán lɛ́ɛ ɖě. Yě tɛ tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, lé è nɔ mɔ mɛ zunzun ɖ'é jí. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ a bló nǔ e a bló lě ɔ́, è nǎ zɔ́n jí lobo ná zun we káká bó ná cá nú we, ká nǔ e dó we, ká bɔ a bló nǔ nɛ́ ɔ́, é ná bú dó we. Alɔ sló nú mɛ gbɔn wɛndómɔ yaɖéyaɖé lɛ́ɛ jí ɔ́, é ɖe kpɔ́ gégé. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ jlá ajɔ̌, bɔ ajɔ̌ tófó wɛ yě nɔ jlá mɛ jí, ɖɔ lé nǔ ɔ́ kún tíin lɔ ó, yě kún tɛ ɖó ɖo alɔ lɔ ó, yě kún tɛ tunwun lě nǔ ɔ́ nyí gbɔn lɔ ó, bó ná sɔ́ dó kan jí, bɔ é nyí ɖɔ lé hwi mɔ nǔ lěhunkɔtɔn din a jí? Sisa gbe mì ó ja mɛ jí, hwi sɔ́ kwɛ́ sɛ́ dó tlóló din ɔ́, hwi ná mɔ lě, hwi ná mɔ azɔ̌ lě, hwi ná cí lě. Ayijɛ́kɔ́n tófó ɔ́ lé gbɛ hwɛ kún nǔɖé a mɔ wɛ ó mɛ jí. Mɛ lɛ́ɛ tíin lɔ, bɔ yě nɔ jlá nǔ nyanya gbɔn fínɛ́ bó nɔ yi tɛfɛn jí, ɖě a tɛfɛn jí gbɔn kpo ɔ́, yě nɔ mɔ nǔ e nyí nǔ mɛtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí, bó nɔ sɔ́ yi zán dó nǔ ɖěvo sín ali nu, bɔ nyavɛ́ sín ɖe hwi yɛ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó sín wɛ sín. Hǔn é ɖo mɔ̌ có ɔ́, bɔ mɛ bǐ xwíí nɔ zán lo, afɔkú e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é sukpɔ́ ɖésú titewungbe. Hǔn è byɔ́ ɖokpó ɖokpó mɛ bǐ tɔn ɖo kézán yɛ sín yɛ kan mɛ ɖɔ mɛ jí lé é ɖo mɔ̌ hǔn, mɛ bǐ ní bló dɛ̌dɛ̌, è ma dán joma joma, bó wá yi xwé tɔn ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn zínzán sín ali nu ó. Hǔn kézán mɔ̌hunkɔtɔn xó e hɛn nu lɛ́ɛ é ɔ́ énɛ́. Mi se bó tunwun tlɔ́ jí lé toba nǔ énɛ́ ɔ́, mi kún ná hwe se gbeɖé kpɔ́n ó. Mǐ ná yi ali ɖěvo nú mi ɖo fí ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ jí lé nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn, bɔ jǐ e ɖo jija wɛ hwenu mǐ ɖe din lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ná tunwun lě e é ná sixú wa nǔ gbɔn é ɖó. Jǐ ɔ́ ɖo jija wɛ káká bɔ sɔ ye hɔn wá yi ɖo Káláví sín kan ɔ́ mɛ ɔ́, é zɔ́n bɔ hɔnyitɔ́gbasá e nɔ kpé nukún dó ayǐ jí mǐ ɖe ɔ́ kpódó CNSR sín xwé ɔ́ kpó é nɔ mǒ bó sɔ́ wɛn élɔ́ ɖó to jí. Mǐ ná xlɛ́ yɛ ɔ́ mi bɔ mǐ ná gba jɛmɛ tɔn kó nú mi. Wɛn e è sɔ́ ɖó to jí ɖo fínɛ́ é ɔ́, xwé hɛ̌nnu é ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, jǐ ɔ́, é ja bó ja bó kɔn nyi ayǐ ɖésú titewungbe. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, yi kpódó wǐwá kpó ɔ́, nǔ bǐ xwíí ɔ́, é ná nɔ ganjí. Sin ɔ́, é kɔn nyi kɔ́ mɛ ɖo tají Káláví sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n, é zɔ́n káká bɔ ali gěgé tíin bɔ é sú. Hɔnyitɔ́gbasá e nɔ kpé nukún dó xá e mɛ mǐ ɖe kpódó agbankunyitɔ́ mɛ kpó é tínmɛ kpo nú mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, sin ɔ́ kɔn nyi ayǐ gěgé ɔ́, Káláví ɔ́, é wa nǔ yɛ kpɛɖé ɖo ali gěgé jí ɖ'é jí, bɔ é zɔ́n bɔ yi kpódó wǐwá kpó ɔ́, nǔ xo dó nǔ kpɛɖé kpɛɖé tíin ɖo tají ɔ́. Fí e xó ɖɔ ɖe din lɛ́ɛ é ɔ́, é ná nyí alikpléhɔ̌nkantɛn IITA tɔn, gosín Káláví mɛ e jǎwe Kútɔ́nú dě, gosín Glexwé mɛ e jǎwe Kútɔ́nú dě ɔ́ ɖɔhun. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, ali ɔ́, é ján ɖ'é jí. Xláxlá ɔ́, CNSR sín mɛ lɛ́ɛ kpódó kponɔzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ kpó, tokpɔnlagán sín nukúnɖéjí tɛnmɛ tɛnmɛ e sixú wa azɔ̌ ali énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, bǐ xwíí jɛ te ayǐ ɔ́ jí, bɔ zǎnzǎn tɛɛn ɖo sɔ énɛ́ ɔ́, mɔ́to ɖě tɛ xɔ hihun ɖo ali ɔ́ jí lɔ. Énɛ́ ɔ́ kún ka zɔ́n bɔ ali ɔ́ ján ó. Xláxlá ɔ́, è yá wǔ ɖe ɖɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín bɔ nǔ bǐ jɛ dó ganjí. Sin e kɔn nyi kɔ́ mɛ, fí e è nǎ sixú ɖe ali nú sin ɔ́ bɔ é ná gbɔn é, lě e è nǎ ɖe ɖɛ ali ɔ́ gbɔn nǔ bǐ xwíí ná jɛ ganjí ɔ́, yě mɛ nyí hɔnyitɔ́gbasá sín mɛɖesɛ́dó lɛ́ɛ, tokpɔnla sín mɛɖesɛ́dó lɛ́ɛ, CNSR sín mɛɖesɛ́dó, kponɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è yá wǔ ɖe ɖɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo ali ɔ́ jí, bɔ ali ɖěvo tíin bɔ è hun din, bɔ mɛ bǐ nú jǐ aja nú é ján din ɔ́, mi ná nɔ lɛ́ dó gbɔn dɔ̌n. Mɛ e gosín Káláví bó ja Kútɔ́nú lɛ́ɛ ɔ́, mi ná nɔ gbɔn ana e nyí Wɔ̌mɛ tɔn jí dɔ̌n, gbɔn Wɔ̌mɛ dín, bó ná nɔ xwe tɔ́n ɖó Kokotomɛ có ná nɔ sɔ́ Kútɔ́nú dě nu ɖ'é jí. Hǔn ali énɛ́ lɛ́ɛ mɛ bǐ xwíí ná gbɔn dín, ɖɔ gannúxwɛ kpódó lě è jlá ali lɛ́ɛ gbɔn, mɛ bǐ xwíí ní su ná bónú azɔ̌ ná nyɔ́ wiwa ɖ'é jí. Jǐ ɔ́ ja, bónú xá e ɖɔ a mi ma gbɔn fí ó, mi wa dɛ̌dɛ̌ ɖo fí ɔ́, mɛ bǐ xwíí ní su ná ɖ'é jí. Énɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔ bǐ ná nyí dó ganjí. Georges Anagonou e nɔ kpé nukún dó wɛn xó nu ɖo CNSR kpódó hɔnyitɔ́gbasá sín mɛ lɛ́ɛ kpó, yě tínmɛ kpo nú mɛ jí lé nǔ bǐ ɖo ganjí. Bónú jǐ ɔ́ ja bó sukpɔ́ mɛ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ní vɛ́ nɔ nyi su lě e ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ní bló gbɔn ɖo hwenu e é jɛ ali jí dó é. Hǔn mi se xó nú tɔn jí lé, mi kún ná hwe se ó. Xó ɖěvo e ɖo fí bɔ mǐ hɛn, mǐ ná ɖɔ nú mi bɔ é ka kúnkplá jǐ ɖokpó ɔ́ é ɔ́, é ná nyí zo e nɔ kú ɖo jǐ sín hwenu é. Mɔ́to ɖo zo kú wɛ, zokɛkɛ́ lɔ ɖo zo kú wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Jǐ ɔ́ ja lě káká bónú sin ɔ́ sukpɔ́ bónú é ɖidó jɛ́n wɛ nyí ɔ́, é nɔ nyí ɖe ya káká bɔ è nɔ yi byɔ́ mɛ. Yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí bɔ xó e ɖo xá nɛ́, mǐ ná yi ko tɔ́ nú mi ɖó mi mɔ lě e jǐ ɔ́ ja é ɔ́, kɛkɛ́ e nɔ dindɔn gbɔn sin mɛ wɛ é, mɔ́to ná dó gǎn má ɖo sin mɛ gbɔn wɛ. Yě mɛ e ka nɔ bló zokɛkɛ́ kpó mɔ́to kpó ɖó lɛ́ɛ é ɔ́, azɔ̌ ba yě nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi mɔ lě e sin ɔ́ sukpɔ́ sɔ é ɔ́ nɔ káká bɔ zokɛkɛ́ towe ma kú zo ǎ, è ko nɔ gbɔ dindɔn gbɔn mɛ. A ka bló mɔ̌ káká bónú é kú zo jɛ́n wɛ nyí ɔ́, ebló ɖó tɔ́ xwé wɛ a nǎ mɔ hwiɖée ɖe. Mɛɖaxó Christophe Afáhunkɔ éyɛ́ ɔ́, azɔ̌ nɛ́ ɔ́ wɛ é nɔ wa. É tínmɛ kpo nú mɛ jí lé hwenu mǐ ɖe din é ɔ́, nǔgbó ɔ́, jǐ hwenu ɔ́ lé kɛkɛ́ gěgé nɔ kú zo bɔ è nɔ dɔn wá ebló ɖó tɔ́ xwé. Émi lɛ́ɛ ɔ́, lé è ka kpɔ́n káká ɔ́ lé nǔ e nɔ ná zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n zokɛkɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ nɔ yá wǔ wa ɖawun jɛ nukɔn nú yě gbɔn sin ɔ́ mɛ gúdo ɔ́ ɖ'é jí. Yě ká wá ebló ɖó tɔ́ xwé ɔ́, è nɔ kpɔ́n bó nɔ kpɔ́n ɖɔ a émi bló ɖó tɔ́ wɛ ka ná wa azɔ̌ ɖ'é wú a, alǒ mɛ e nɔ wa azɔ̌ ɖo zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n zokɛkɛ́ tɔn lɛ́ɛ wú é ɔ́, é wɛ ná sixú bló énɛ́ ɔ́. È nɔ kpɔ́n, ɖěvo tíin ɖo fínɛ́ bó nɔ nyí kapá bó nɔ ná zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n, énɛ́ ɔ́ nɔ gblé. Ɖěvo tíin bɔ fí e è nɔ sɔ́ cávi dó bó nɔ lílɛ́ bɔ é nɔ zɔ́n bɔ zokɛkɛ́ nɔ yi zo é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é nɔ nyí gblégblétɔ́ ɖo fínɛ́ ɖ'é jí. Mɔ̌ jɛ́n wɛ hwe énɛ́ nu, Benoît Ahoussou é lɔ mɔ̌ tínmɛ kpo nú mɛ jí lé nǔ e è nɔ ylɔ́ bougie é ɔ́, é nɔ gblé ká bɔ é nɔ kú zo lɔ. A ma sɔ́ zokɛkɛ́ towe ɖó ajahɔn kpɔ́n ɖɔ sin byɔ́ mɛ a jí ǎ ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è nɔ kpínkpɔ́n wɛ. Nǔ e nɔ zɔ́n bɔ è dó zo ná ɔ́, ɖě nɔ dɔn ɖě bɔ é nɔ ɖidó bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ dan chaîne nɛ́ ɔ́, énɛ́ nɔ gblé dó mɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, é nɔ gblé bɔ hwenu e ka nyí jǐ tɔn lě, bónú è byɔ́ mɛ jɛ́n wɛ ɔ́, è wa dɛ̌dɛ̌ kpó zokɛkɛ́ mɛtɔn kpó ɔ́, é nɔ kpɔ́n te ɖ'é jí mɛ. Mɔ̌ ǎ ɔ́, kɛkɛ́ kpó mɔ́to kpó e nɔ kú zo hwe énɛ́ nu lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ sukpɔ́ lo gěgé. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, lě gbɛtɔ́ kpó ahwan kpó nɔ sukpɔ́ ɖo ebló ɖó tɔ́ lɛ́ɛ gɔ́n mɔ̌ jɛ́n è nɔ mɔ kwɛ́ ɔ́ ɖó wá jí ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ ɖokpó ɖokpó yětɔn. Mɛɖaxó Benoît Ahoussou é tínmɛ kpo nú mɛ jí lé kéze gbe ɖokpó a mɔ din ɔ́, cáki 3, cáki 3 adaɖé ɖé ɔ́, é wó kpé we. Aklúnɔzángbla ɖokpó a wa azɔ̌ káká nú aklúnɔzángbla fó lě ɔ́, cáki 15, cáki 20 é wɛ a nǎ nyí akwɛ́ e a mɔ é. Mɛɖé ɔ́, éyɛ́ tínmɛ kpo nú mɛ jí lé cáki 2 yɛ émi lɛ́ɛ émi nɔ mɔ kéze gbe ɖokpó. Cáki 2 ɖokpó énɛ́ mɛ ɔ́, émi ka ná nǔɖuɖu vǐ kpódó asi kpó. Káká Tɔli yɛ émi lɛ́ɛ émi ka nɔ gosín bó ka ná jɛ ami go we mɔ̌ dó zokɛkɛ́ mɛ có wá azɔ̌ mɛ ɖo toxo ɔ́ mɛ dě. Émi ɖe ami kwɛ́ bó ɖe énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, azɔ̌ tɛ́ émi ka wa din a jí? È nɔ mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ sukpɔ́ gbɛgbɛ, gbɛtɔ́ ka sukpɔ́ ɖo yě mɛ e nɔ bló zokɛkɛ́ ɖó nɛ́ lɛ́ɛ gɔ́n. Mɔ̌ tán sín wɛ yě ká ɖo kwɛ́ ɔ́ mɔ dó gǒ mɛ gbɔn wɛ a jí ɔ́? Éeǒ, ényí mɔ̌ dandan ǎ hɔ́n, alɔ dó mɛ ɖé zɔ ɖɔhun kɔn wɛ yě ɖe ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ kɔn bɔ yě ɖokpó ɖokpó e nɔ wa azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ yɛ́, yě xú dě tó lobo nyi xó e mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖɔ tɔ́ káká sɔ́ yi. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu bó ná wá ɖɔ xó ɖěvo nú mi din. ANDF sín xwé gbe mǐ ná yi ɖó ayǐkúngban ɖe nyí xó, ayǐkúngban sín xó wɛ yě nɔ ɖɔ, yě ka nɔ sa ayǐkúngban ǎ. Yě ká ɖo wɛn élɔ́ sɔ́ ɖó tó jí wɛ din ɔ́, nǔ vo wú wɛ ǎ. Yě ɖo tíntín mɛ nú tótó si lɛ́ɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé ANDF ɔ́, azɔ̌xwé énɛ́ ɔ́ nɔ sa ayǐkúngban ǎ. Lo ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ tɔ wǔ bó nɔ́ gbɔn wɛn dó mɔ yaɖéyaɖé mǐtɔn e wá din lɛ́ɛ jí. Mɔ ɖɔ lé mì ANDF sín azɔ̌watɔ́ ɖé, mì ɖó ayǐkúngban bó sisa ɖo fí lě, mì ɖó nǔɖé wɛ kúnkplá ayǐkúngban sín ali nu bɔ mì ɖó ɖo xá lě mɛ ɖ'é jí. Yě ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó sin wɛ ɖo Kútɔ́nú, Xɔgbónu kpódó Parakou kpó ɖ'é jí. Ɖɔ toví tó se lɛ́ɛ ɔ́, yě ní wa dɛ̌dɛ̌ ɖ'é jí ɖɔ ANDF kún nyí xwé bó nɔ́ sa ayǐkúngban gbeɖé kpɔ́n ó mɛ. Mɛ e tɔ ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín oyɛ mɛ bó tíntín mɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé mì ANDF bó nǔ sa wɛ lé, gbeɖé kpɔ́n kún nyí mɔ̌ ó mɛ. Atɛ émítɔn ɖokpó géé e jí wɛ hɛn ɔ́, è nǎ mɔ émí ɖé ɔ́, é jɛ́n ná nyí https://andf.bj nɛ́. É zɛ atɛ énɛ́ ɔ́ wú ɔ́, lé mɛ ɖé mɔ ɖěvo hǔn, ní wa dɛ̌dɛ̌, tó ɖé se hǔn ní ka ɖɔ nú tó ɖě. ANDF kún nɔ sa ayǐkúngban gbeɖé kpɔ́n ó, ɖɔ mɛ e sixú jɛ hwɛ ná, mɛ e sixú sɔ́ xó ɖó tó mɛ ná tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ko bló, axɔ́sú e ná sixú se lɛ́ɛ é ko se, bɔ mɛ e ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó sin wɛ lɛ́ɛ ɔ́, zaan ɖé din ɔ́ lé alɔ ná jɛ yě wú. Hǔn xó ɖé wá mi gɔ́n ajiji mɛ, bɔ é ɖɔ á, mi ɖo fí a, wɛn dó mɔ jí wɛ è gbɔn vlafo a? Mǐdɛɛ mǐ ɖó ayǐkúngban mɛ, ANDF sín mɛ ɖé sɛ́ dó mǐ, bɔ è nɔ zán wuntun ɔ́, bó nɔ zán ɖiɖe ɔ́, bó nɔ zán nǔwalɔ ɔ́ pɛ́ɛ, amɔ̌ avɛ̌sínnɔ lé ANDF sín é ka nyí yědɛɛ gbeɖé kpɔ́n ǎ. Hǔn tó ɖé se hǔn ní ɖɔ nú tó ɖě bónú mi nɔ zɛn ma nɔ wá gbeɖé kpɔ́n bónú awě mɔ̌hunkɔtɔn xo mi ó. Mɛ nyí gǎn nú ANDF, Victorien Kougblénou, é wɛ sɔ́ wɛn nɛ́ ɔ́ dó tó jí bó byɔ́ toví tó se lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jí lé ayi ní nɔ te bónú yě ní nɔ acé jí. ANDF kún nyí xwé ɖé bó nɔ́ sa ayǐkúngban gbeɖé kpɔ́n ó, hǔn mɛ ɖé má blɛ́ mɛ ɖé bó tɔ wǔ bó wá yí kwɛ́ ɖo yě sí bɔ é nyí ɖɔ mɛ jí lé é já sa ayǐkúngban nú yě ɖo ANDF sín nyǐkɔ támɛ gbeɖé kpɔ́n ó ɖ'é jí. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu, bó ná yi HAAC sín xwé ɔ́ gbe. Wezunkántɔ́ nɔ nyɔ́ zɛ yi bɛ́ nǔgbó, è wa azɔ̌ káká nú sun nabí ɖé ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí lé è nǎ jínjɔ́n ayǐ bó lɛ́n nǔ dó zɔ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, azɔ̌ mǐ ká wa ká jɛ fínɛ́ din é ɖíe mɛ. Ée ká kpo nukɔn mǐ ná bló, nɛ̌ ká ná cí gbɔn? HAAC sín xwé ɔ́, yě ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ yé hɔn wá yi nɛ́ ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ, gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ wěɖéxámɛtɔ́ e ɖo HAAC fínɛ́ lɛ́ɛ bó nɔ́ kplé nukún dó xójlájlá sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí é. Yě jínjɔ́n ayǐ ɖó sun 4 gúdo ée é nyí gǎn nú azɔ̌ ɖé ɖé ɖo mɛɖaxó Édouard Loko sín yɛkan mɛ é ɔ́, azɔ̌ nɛ́ è wa ka é byɔ́ ɖɔ mɛ jí lé è jínjɔ́n ayǐ bó ná lɛ́n nǔ. Azɔ̌ ɖaxó ɖaxó e è ka wa fínɛ́ é, mɛɖaxó Marcellin Ahonoukoun e wěɖéxámɛtɔ́ ɖokpó ɖo HAAC fínɛ́ é, é wɛ xó é, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé azɔ̌ lɛ́ɛ kún hwe xɔ ɔ́ mɛ, bó ka jínjɔ́n sɔ́mǐ sɔ́mǐ yaɖé yaɖé e mǐ bló wá yi tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwí jí ɖ'é jí. Ɖo tají ɔ́, sun 4 gúdo ɔ́, sɔ́mǐ sɔ́mǐ e nyí togán tɔn bɔ è bló ɖo to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí zɔ́n, bɔ è jínjɔ́n ayǐ. É ka jínjɔ́n ayǐ káká gbe yi ɖó ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí lé yě mɛ e nyí mɛ bo wa azɔ̌ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó gbe vovo 12 mɔ̌ ɖ'é jí, bɔ gbeta e è sɔ́ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, é nyí gbeta vovo tɛ́nnɛ mɔ̌, ɖo gbe sɔ́ xló ɖo nukɔntɔn xwéxwé tɔn éyɛ́ é sín ayǐ wɛ, HAAC é jínjɔ́n é ɖ'é jí. Mɛɖaxó Marcellin lɛ́ dó zǒgbe xɔ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, ɖo kóhún azɔ̌ e è wa lɛ́ɛ tɔn ɔ́, ɖě nɛ́ nyí è sɔ́ nǔ nú mɛɖé jlájlá sɔ́mǐ sɔ́mǐ hwenu tɔn gbɔn xóɖɔ́núto tɛn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɖ'é jí. Ɖo tají ɔ́, sɔ́mǐ sɔ́mǐ togán tɔn sín yɛkan mɛ, é to nǔ, bó vɔ́ nǔ to ɖo xójlágɔ́nu tɛnmɛ tɛnmɛ sín ali nu. È nǎ wěma kpéwún kpéwún e xójlázɔ́watɔ́ ɖó ná ɖó ɖo to mɛ bɔ è nǎ tunwun ɖɔ lé xójlázɔ́watɔ́ ɖé bɔ HAAC ɖe gbe ná é, wěma kpéwún kpéwún énɛ́, carte de presse lɛ́ɛ è nǎ ɖ'é jí. É nyí kan nú un jló ná hun xójlágɔ́nu, mi ná mì acɛ ɔ́, é nyí kan nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí kpódó nǔ ɖěvo ɖěvo kpó. Hǔn azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí é nyí azɔ̌ bɔ è wa ɖo fínɛ́ é ɔ́, lé é byɔ́ kpowun ɖɔ lé è nǎ dó gbe tɔn, ɖó Édouard Loko sín hwenu wɛ è blǒ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖo sun 4 mɛ kpowun ɖ'é jí. È xo alɔ ná, ɖó é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé è sɔ́ gbeta bó azɔ̌ wa ɔ́, nukɔn yi ɔ́, ba è nɔ ba bɔ nukɔn yi ɔ́ ka tíin. Roukiatou Bio Faï, éyɛ́ wɛ nyí gběɖótɔ́ HAAC tɔn sɔ́ Édouard Loko sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo fínɛ́. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé mɛɖaxó sín nyǐkɔ mɛ ɔ́, mi dó gbe azɔ̌ ɖagbe tobutóbú e wa ká jɛ fínɛ́ ɖo sun 4 mɛ kpowun din é ɖ'é jí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé azɔ̌ e è wa káká jɛ fínɛ́ din é ɔ́, lé azɔ̌ ɔ́ nyí, bɔ è ɖǒ ná kpa gbe tɔn nú xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ kpódó HAAC ɔ́ bǐ xwí kpó ɖ'é jí. Azɔ̌ ɖagbe ɔ́ ɖ'é jí, xlɛ́ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, xóta tɛnmɛ tɛnmɛ è sɔ́ ɖó te, bó kɛ nu d'é wú bó lin tamɛ d'é jí, bó ka sɔ́ gbeta ɖé ɖé xlɛ́ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, è ba ɖɔ lé nukɔn yi ní tíin nɛ́, ɖɔ mǐ bǐ sín azɔ̌ wɛ, bɔ mɛɖé kún ka ɖi fɔnlin dó, mɛ bǐ wɛ wlí bó nú azɔ̌ tɔn mɛtɔn mɛtɔn bó wa, bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi e nyí xójlájlá tɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́ ná sixú lɛ́ sɔ́ vǎ nɔ. Roukiatou Bio Faï éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, nǔgbó ɔ́, xójlájlá sín azɔ̌ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, è ɖǒ ná nɔ jló kókó mɛ bó wa ɖ'é jí. Hǔn nǔ e è sɔ́ din, gbeta e è sɔ́ lɛ́ɛ é, gběɖíɖó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, è zɔn jí ɔ́, é ɖo tají, bɔ é xlɛ́ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, mɛ bǐ xwíí wɛ dó gǎn, bɔ nukɔn yi nɛ́ lɛ́ɛ tíin. Kpowun ɔ́, HAAC ɔ́ ɖo biba kpowun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, è nǎ sixú nɔ bǔ bɔ gbekplékplé ná sixú tíin ɖo HAAC kpódó xójlázɔ́watɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó sín tɛ́ntin, bɔ nukɔn yi ná sixú tíin ɖ'é jí, bɔ nǔ e nyí nǔ bó húzúhúzú tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ è sɔ́ ɖó te bó ná sixú wa azɔ̌ d'é jí lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ wa azɔ̌ dó bǐ xwíí jí, bɔ nukɔn yi ɔ́, é ná tíin ɖo HAAC sín akpá, bó ka ná lɛ́ tíin ɖo xójlázɔ́watɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ lɔ sín ali nu ɖ'é jí. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi. Ahwan xó wɛ mǐ ná ɖɔ din. Ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ sín yɛkan mɛ atɔn yětɔn, mɛ ce lɛ́ɛ, ahwangán Bertin Bada éyɛ́ din ɔ́, é byɔ́ gbɔjɛ́ tɔn ɖaxó ɔ́ mɛ. Yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí bɔ mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi, ɖó sɔ e hɔ́n wá yi nɛ́ ɔ́, é wɛ è blǒ nǔwiwa ɔ́ ɖo Kútɔ́nu ɖo azǐnkan ɖaxó e nyí yě mɛ e nyí ahwanzɔ́watɔ́ bó ko nɔ gbɔn jɔmɛhún mɛ bó nɔ́ wa ahwanzɔ́ lɛ́ɛ sín ali nu. Ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu, é wɛ Bertin Bada é wa azɔ̌ ɖe din káká nú xwe ɖokpó ɖokpó 43, bó ɖo gbɔjɛ́ tɔn ɖaxó ɔ́ mɛ byɔ́ wɛ. É wɛ nyí ahwangán e ɖó kan hú gǎn mɛ bǐ xwíí é, ɖó ahwangán sunví atɔ́ɔ́nnɔ wɛ é nyí ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí. Mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, sɔ taátagbe e hɔ́n wá yi ɔ́, é wɛ è blǒ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn. Asyá Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn dó gbe, susu e ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ sixú xɔ n'i é, yě mɛ ahwanzɔ́watɔ́ e sixú gbɔn yě jí bó dó gbe ná é, nɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí akpáxwé ɖaxó ɖaxó nǔwiwa tɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, Fructueux Gbaguidi e nyí ahwannu sí ahwangɔnu Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ɖésú ɔ́, é wá do tɔn nu. Hɔnyitɔ́ e nyí hɔnyitɔ́ bó nɔ sixú kpé nukún dó adǎn ma fyán mǐ wú, Gildas Agonkan, é ɖésú ɔ́, é wá do tɔn nu. Yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, yě wá do tɔn nu, mɛ ce lɛ́ɛ mi, yě hwe ɖěbǔ ǎ. Mɛ mɔgbɔtɔn lɛ́ɛ, hɛ̌nnumɔ, azɔ̌watɔ́, azɔ̌gbɛ́ mɛ tɔn, mɛ e ko vɛ́ nyí mɛ bó sixú wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó mɛ lɛ́ɛ ɔ́, bǐ wɛ wá, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, Bertin Bada éyɛ́ kó wa azɔ̌ nú Patrice Talon kpɔ́n ɖo azɔ̌gbásá tɔn fínɛ́. Mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, gbe dó asyá Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn sín énɛ́ ɔ́, é xlɛ́ kpowun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, un wa azɔ̌ din kákáká nú xwe 43 gúdo é ɔ́, é byɔ́ kpowun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, má byɔ́ gbɔjɛ́ mɛ. Zofínkplɔ́sun xwe mɛ mǐ ɖe din tɔn sín azǎn 9gɔ́ gbe mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, ahwangán Bertin Bada ɔ́, è sɔ́ ɛ dó jǐ, bɔ é húzú ahwangán sunví atɔ́ɔ́nnɔ. Bɔ énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, é wá húzú wěɖéxámɛtɔ́ ɖo adǎn ma fyán mǐ wú kpódó ayǐ ná jɛ ayǐ xó kpó ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí, ɖo togán sín azɔ̌gbásá. Hǔn é ná wa azɔ̌ kpódó Romuald Wadagni kpó nɛ́, kpɛɖé wú lɔ. Mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, nǔɖé tíin bó jɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí xwe e mǐ dó gǔdo wá yi é, bɔ é nyí wǒsun ɔ́, xwe e mǐ dó gǔdo wá yi sín azǎn tɔn 7gɔ́ gbe, sɔ́ tú bó flí azinkpo sín glɔ̌ nú togán sín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ sín yɛkan mɛ ɔ́, mɛɖaxó Bertin Bada asi tɔn é nyí matíntɔ́ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín yɛkan mɛ. É ɖésú mɛtún ɔ́, xwe 63 é wɛ ɖo mɛɖaxó ɔ́ sín ta, bɔ é ka wa azɔ̌ káká nú xwe 43 cóbó wá ɖo gbɔjɛ́ tɔn ɖaxó ɔ́ yí wɛ. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yě bló sɔ é ɔ́, mi tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, mi kún ná hwe se ɖěbǔ ó. Hǔn Bertin Bada é byɔ́ gbɔjɛ́ tɔn ɖaxó ɔ́ mɛ. Xó e mǐ hɛn wá mi gɔ́n hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mi bǐ tɔn, mi kúdó te bó kúdó yɛ̌yi, se a? Aklúnɔ Gbɛɖótɔ́ ma wá ǎ, sɔ é ná hɔ́n, xó ɖěvo jɛ mǐ sí ɔ́, mǐ ná sɔ́ lobo wá xwlé mi, se a?